Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Miitem maa 23. Pau bul le amne. Miitem maa 23. Miitem maa 23. Ungta Balaam mi Balak hin theda, mun hava thu sulbur tikhiu adu atlo thira silpa tikhiu le kelrampa tikhiu apurchul. Malam 2. Balaam do the dil kroyi Balak ki hloda sulbur ktai kira silpa khat le kelrampa khat purchul da. Malam 3. Ungta Balaam mi Balak hin theda, hava kaka thlai don bengi irip da Mukpu ngi kihin do the pau mkheng ason pik da ni de tida the tida mma ngi lon tun hangkal da. Malam 4. Ungu Rinpu ngi Balaam kutu trida ungbi Balaam mi mhin theda, nei sulbur tikhiu sanu mlen silpa khat yon le kelrampa khat yon taji kudon saka. Malam 5. Ungbi ungta Mukpu ngi Balaam ner thungi hava pau dalda, nangi Balak hin yung kinle ra hava pau mhin asong. Ungu mma hin yung kinle da ungu asu en Balak le mii rek mkheng nga kaka thlai don bengi rip da lam da. Ungta Balaam mi hanta pau pung da theda, kni thu nak tong ki pung pi rek Aram pung ki Moab krung Balak ki hava thu nthida, ilheng ra nei ktumi Jacob pau hor abuk ungta ilheng ra Israel pau hor hei buk pik sau. Malam 9. Tak heppi Rinpu ngi pau hor ndo buk na mii a neiva pau hor buk da ni da. Mukpu ngi ndo kinsil ma mii a tak heppi neiva kinsil rais da ni da. Mleija pung pi tun tun ngi nei mma yudin lon tun ki ngi yuk sunu asu en mii rek ka kun long da klok pampi mii rek tu kursum lam me. Malam 10. Jacob mii rek khauya knem mma ni mii sin ptrim lok da maklua rap klua ungi tai pngam rang da. Rin kinrit de ki mma heppi nia idiaus da ni. Malam 11. Ungbi Balak ki Balaam hin theda, asu neiva mkip teng mii rek hin pau har kbuk ra ayu ksina sutrat adu perlan lam leiji dosi me. Malam 12. Ungta Balaam mi theda, Mukpu ngi mdo tip the pau ava da athe pik nik di dinu neiva the mang mo? Balaam pau pun knek na. Malam 13. Ungu Balak ki mhin theda, le mun msik khat tha pun thot se. Ava thungi knai rek ki dei lam na di. Dainu mkheng kindang tuni me. Ava thu pau hor abuk lam. Malam 14. Ungu Jopin bil thu Pisga loni Balak ki sulbur tikhiu sada len silpa khat le kelrampa khat khat thlai di donda. Balaam mi Balak hin theda, Nana hava thlai don bengi irip da in, nei ikurson bat nira Mukpu kudut chini. Ungta Mukpu ngi Balaam kudut chida, anto mner thu pau na rek dal pik da. Balak hin dil ikinle ra mhin hava pau na rek ka song. Ungu Balaam ikinle da ungu asu in Moab mii rek mkheng ngi pai don be ngi rip da lam. Mhin Balak ki pau khel da, Mukpu va talu ntheda. Malam 18. Ungbe Balaam ni pau pung da unta theda, Balak irip ra aria sa, O Sipor chapa nei pau the na atkin sa. Rinpu milai heppi plei kni ura pame mata dulti ni lung lung pertleng vat me. Mamangi dothe dok ava klo ni me mo, mama mata mamangi mpau the dok klo ma antok am sedat rang mo. Malam 20. Asu in nei vasu that kpi pau ren dat kpa de kpa ka mamangi suthat nda pik doka neiva pelep sang ni mang. Mamangi Jacob suthat nara jot pik me mata Israel ya kam nara rome. Mama na Mukpu Rinpu ngi kutlo thida rung khati maman ngi kpau Rinpu ngi Egypt pam ki pen thu pik slamda. Tisong heppi mamangi kurbun tri pik lamda. Jacob thungva arnam sol rik rau amme. Israel kupsun ni mi msi kupsun nong klop su rutan amme. Tunva Israel le Jacob mdi thu hanta theda, Rinpu nong klo plata su in mii rek va asu in mamangi smang nu heppi kudal da ungu smang pa heppi mamangi ret da the do ke yo sahi rop da cha doka dok du khimkhei kurnga lit ma krun da thlam da. Malam 25. Ungta Balak ki Balaam hin theda, Talu dat dau pahur kbuk ru kurthuk mati man suthat perlan ru kurthuk mati. Malam 26. Pdainu Balaam mi Balak hin arthang da, Mukpu dothe ava da nei theda tlo nik di dinu the mang moi. Balaam pau phun mukdum na. Malam 27. Ungbe Balak ki Balaam hin theda, Leh mun sik tha ni ichet se ichet nol se mun au thu Rinpu ngi pung ngam don le pau hur adu thu pik na lam ra mrot da ru ungin de. Malam 28. Au leiyi Balak ki Balaam Peor lon kchung ver tun kan trida au thu bok lai yuk kendang da. Malam 29. Ungbe Balaam mi Balak hin theda, Ava thung ru ava sulpur ra chai tikhiu asin thira mlen silpa khat le keldam pa khat khat tlayi adon sa. Ungta Balaam dothe mkheng Balak ki tlo da sulpur tai silpa le keldam khat khat tlayi don da. Vali mawang tuni ki Miitem maa 23 tu prcham minak tua. O ksila ka prcham puya sakin ken pan puya sutra lei prcham sa Jisu.